ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ ମୋର ଅଧିକାର। ବର୍ତ୍ତମାନ SC ST ଆକ୍ଟ ଯେନ୍ ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଉଠେଇ ଦେଇଛନ୍, 331 ଧାରା, 344 ଧାରାକେ ନେଇକରି ଆଜିକା ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ରେଲି ଚାଲିଛେ। ନିଜର ଅଧିକାର ଲାଗି ଆଜିକା SC ST ଆମର ଜନଜାତିର ଲୋକ ଆଜିକା ପ୍ରାଇଜ୍ ଲଢୁଛନ୍। ଭାରତ ବନ୍ଦ ଡାକରା ରଖାଯାଇଛେ। ରେଲି ଚାଲିଛେ। ମୁର୍ଦାବାଦ, ମୁର୍ଦାବାଦ। ସମ୍ବିଧାନ ବିରୋଧୀ ମୁର୍ଦାବାଦ। ମୁର୍ଦାବାଦ, ମୁର୍ଦାବାଦ। ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ। ଭାଇ, ଆଜିକା ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅଫିସ ସାମନାରେ ଆଜିକା ରେଲି ଚାଲିଛେ। ଆଜ୍ଞା। ଆଜିକା ରେଲି କରବାର ମାନେ କାଣା? ଆଜ୍ଞା, ଅଗଷ୍ଟ 1 ତାରିଖ ମାନ୍ୟବର ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଯୋଉ ନିର୍ଣ୍ଣୟ ନେଇଥିଲେ, ସେଥିର ବିରୋଧରେ ଅଛୁ ଆମେ। ସେଠିକି କାଁଯେ କି ଆମର SC ST ସେମାନେ କୋଟା ଉଠାବାର ଲାଗି ଯାଉଛନ୍, ଆମର ଯେନ୍ଟା କି ମୂଳଭୂତ ଅଧିକାର, ସେ ଜିନିଷକେ ଆମରନୁ ଦୂର କରବାର ଲାଗି ଯାଉଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ରାଜରାସ୍ତାକେ ଆଇଛୁ ଆଉ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କରୁଛୁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଆମର ଅଧିକାର, ମୂଳଗତ ଅଧିକାର, ଯେନ୍ଟା ବାବା ସାହେବ ଆମକୁ ଦେଇଛନ୍, ସେ ଜିନିଷକେ ଆମେ ବଜାୟ ରଖବାର ଲାଗି, ତାକୁ ବଞ୍ଚେଇ କରି ରଖବାର ଲାଗି ଆମେ ରାଜରାସ୍ତାକେ ଓହ୍ଲେଇଛୁ ଆଉ ଆମ ଅଧିକାର ରଖିକିନା ଯିବୁ। ନିହାତି ଭାବେ ଜାନିଥିବେ, 1947 ମସିହାରେ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇଥିଲା, ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍। ଏଥର ମନାଗଲା ଅଗଷ୍ଟ 15ରେ 78ତମ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ଦିବସ। ତ ଆଜି ବର୍ତ୍ତମାନ ବି ଶହ ଶହ ବର୍ଷ ଧରି, ହଜାର ହଜାର ବର୍ଷ ଧରି କରି ଆଜିକା SC ST ଯେନ୍ଟା କି ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦା, ସେମାନଙ୍କର ଉପରେ ସବୁବେଲେ ଅତ୍ୟାଚାର ହଉଛି, ସେ ଉପରେ ନେଇକରି କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କହବାକେ ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ ଯେ ଆମର ଭାରତରେ ବହୁତ ଅତ୍ୟାଚାର ବି ହେଇଯାଉଛେ, ଆଉ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମର କୋଟା ଆମରନୁ ଛଡ଼ାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ ବୋଲି ଆମେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ରାସ୍ତାକେ ଆମେ ଓହ୍ଲେଇ ଆଇଛୁ। ତ ଇ ଆଜି ଯେନ୍ ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଯେନ୍ 341 ଧାରା, 342 ଧାରା ଯେନ୍ ଶୁଣାଲେ, ତ ସେ ଉପରେ ରାଜନୀତି ପ୍ରଭାବ ଲାଗି ନା ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଶୁଣାଲେ ବୋଲି ଭାବୁଛନ୍ କି ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ତାକର ମନେ ମନେ ବହରାଲେ ବୋଲି ଭାବୁଛନ୍? ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ତାକର ମନେ ମନେ ବହରାଲେ ବୋଲି ଭାବୁଛୁ ଆମେ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରକେ ଆମେ ଦାୟୀ କରୁଛୁ। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରକେ। ହଁ। ନିହାତି ଭାବେ ଜାନିଥିବେ, ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ 341 ଧାରା, 342 ଧାରାକେ ନିଜର ମନମୁଖୀ ନିଏ ୟୁଜ କରି ନାଇଁ ପାରନ୍, ସେନ୍ତା ସେ ସମ୍ବିଧାନ ବାବା ସାହେବ ଲେଖି ଦେଇଛନ୍। ଯେତେବେଳେ ବି 341 ଧାରାକେ, 342 ଧାରାକେ ଯଦି ଓପନ କରାଯିବା, ତାହେଲେ ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀ ମାନଙ୍କର, ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ମାନଙ୍କର, ସମସ୍ତଙ୍କର ହାତ ରହିଲେ ଯେ କି 341 ଧାରା, 342 ଧାରାକେ ଓପନ କରାଯିବା। ଯେହେତୁ ଆଜି ଭାରତ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦିଆଯାଇଛେ, SC ST ରେ ଯେନ୍ କୁଟାକେ ବନ୍ଦ କରି ଦଉଛନ୍, ଆରେ ଗୁଟେ ଘରେ ଗୁଟେ କୁଟା ପାଇବା ଅଛି, ବାକି ଗୁଟେ ଘରେ ଗୁଟେ ଚାକିରିଆ କାଁ କରି ନାଇଁ ରହବାର୍? ଗୁଟେ ଘରେ କାଁ କରି ଗୁଟେ ଚାକିରିଆ ନାଇଁ ରହବାର୍? ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଘରେ ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚଟା, ଛଅ ଛଅଟା ଚାକିରିଆ ରହୁଛନ୍। SC ST ହଉଛନ୍ ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦା, ସେ ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦାର ହକ୍ ଆଜକା ଛଡ଼େଇ ଦେବା ଲାଗି ଆଜକା ସରକାର ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍। ସେଥିଲାଗି ଆଜକା ମୌନବାଦୀ ଆସି କରି ରୋଡ ରାସ୍ତାରେ ଆଜି ରାସ୍ତା ରୋକ କରୁଛନ୍। ଏଥିଲାଗି କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ଏଥିର୍ ଲାଗି ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଆଉ ଆମର କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରକେ ଆମେ ପୁରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଦାୟୀ କରମୁ। ଆଉ ଆମେ ଯୁବପିଢ଼ି ବି ମାତିଛୁ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର ପିଢ଼ି ନାଇଁ, ସେ ଭବିଷ୍ୟତ ପିଢ଼ି ଲାଗି ଆମେ ଇଟା ରାଜରାସ୍ତାକେ ଓହ୍ଲେଇଛୁ। ଆଉ ଯଦି ନାଇଁ ହେବା ବେଲେ ଆମେ ରାଜରାସ୍ତାରେ ପୁଣି ଇଟା ବସମୁ, ପୁରା ଅଟକ ବସମୁ। ଆର୍ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ମାନବା ଲାଗି ବାଉଣ୍ଡ, ସେ ଆମର ଏଇ ନିୟମକେ ଫେରସ୍ତ କରିନଉ। ଆରୁ ଆମେ ଶାନ୍ତିପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଆମେ, ମାନେ, ଭାରତରେ ବଞ୍ଚବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛୁ। ଆମର ଯେନ୍ ଅଧିକାର ଦେଇଛନ୍ ବାବା ସାହେବ ଆମ୍ବେଦକର, ସେଥିରେ ଆମେ କେନ୍ତା ଆମେ ଭବିଷ୍ୟତ ପିଢ଼ିକେ ତାଙ୍କୁ ଆଗକେ ବଢ଼ାମୁ, ସେଥିଲାଗି ଆମକୁ ସେ ସହଯୋଗ କରୁନ୍। ଆମେ ନିବେଦନ କରୁଛୁ, ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ସେ ଆଇନକେ ଫେରସ୍ତ କରିନୁ, ଆରୁ ଆମର କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ସେ ଆମକୁ ସହମତି ଯୋଗୁ। ଭାରତ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦିଆଯାଇଥିଲା, ଯେନ୍ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଲାଗି ସ୍କୁଲ, କଲେଜ, ଅଫିସ ସବୁ ବନ୍ଦ କରବାର ଲାଗି ଡାକରା ଦିଆଯାଇଥିଲା। ଇ ବନ୍ଦ ଡାକରାକେ ଅମାନ୍ୟ କରି କରି ଆଜି ସ୍କୁଲ କଲେଜ ମାନେ ବି ଖୋଲା ଯାଇଛେ, ସେଥିର ବିଷୟରେ କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ଯେନ୍ ସ୍କୁଲ କଲେଜ ମାନେ ଖୁଲିଛନ୍, ତାଙ୍କର ଛୁଆମାନଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତକେ ଯଦି ଅନ୍ଧାର କରବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଆଉ ସେମାନେ ଯଦି ଖୁଲିଛନ୍ ବେଲେ ଆମେ ଆଗାମୀ କାଲରେ ପୁଣି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ରାଜରାସ୍ତାରେ ଓହ୍ଲାମୁ, ଯେନ୍ତା କରି ବି ବନ୍ଦ କରମୁ ସେମାନଙ୍କୁ। ସେମାନେ ଆଇନକେ ଅମାନ୍ୟ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କର ବିରୁଦ୍ଧରେ ବି କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନିଆଯିବା। Thank you, sir. ଜୟ ଭୀମ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଜୟ ଭୀମ ନାରା ଦିଅ। ଜୟ, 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 ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ, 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 ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ସମ୍ବିଧାନ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ସମ୍ବିଧାନ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ସମ୍ବିଧାନ, ଜୟ ଭୀମ। ଜୟ ଭୀମ, ଜୟ ଭୀମ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନିହାତି ଭାବେ ଦେଖାବାକେ ଚାହୁଁଛେ, ଯେମିତି ଲାଗି ଆଜି ଏଠି ଆସୁ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅଫିସ ସାମନାରେ ଆଜିକା ଲୋକଙ୍କର ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଆର୍ ଲୋକ ଆଜିକା SC ST ର ସମସ୍ତେ ଆସିକରି ଇ ଜାଗାରେ ରେଲି ଚାଲିଛେ। ଇ ରେଲିରେ ନିଜର ଅଧିକାରକେ ପାବାର ଲାଗି, ନିଜର ଅଧିକାରକେ ହକ୍ ଆନବାର ଲାଗି, ନିଜର ଲାଗି ଲଢ଼େଇ କରୁଛନ୍ ଆଜିକା। ଇ ଲଢ଼େଇ ସବୁବେଲେ ଜାରି ରହୁଛେ, ସବୁବେଲେ ଜାରି ରହୁଛେ। ଯେନ୍ ଦିନୁ ଭାରତରେ SC ST ମୂଳ ବାସିନ୍ଦା ହଉଛନ୍, ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦା ଯେନ୍ ଦିନୁ ଜନ୍ମ ନେଲେ, ସେଇ ଦିନ ଠାରୁ SC ST ଉପରେ ସବୁବେଲେ ଅତ୍ୟାଚାର ହେଲା। ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇଗଲା, କିଛି କାମ ନାଇଁ ଦେଲା, ବାକି ନାଇଁ SC ST କେବେ ସ୍ୱାଧୀନ ହେବେ? ଆପଣମାନେ ବିଚାର ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ବି ଭାରତରେ SC ST ଉପରେ ସବୁବେଲେ ଅତ୍ୟାଚାର ହେଇଛେ। ଗଣା ବଲେ ଲୋକକେ ଘର ଭଡ଼ା ନାଇଁ ଦିଅନ୍, ଘାସି ବଲେ ଲୋକକେ ଘର ଭଡ଼ା ନାଇଁ ଦିଅନ୍, ଚମାର ବଲେ ଲୋକକେ ଘର ଭଡ଼ା ନାଇଁ ଦିଅନ୍। ଯେନ୍ ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ, ଯେନ୍ ଜଜ୍ ଯେନ୍ କୋର୍ଟରେ ହଗୁଛେ, ସେଇ ଜଜର ଲେଟ୍ରିନକେ ବି ସଫା କରସନ୍ ଆମର SC ST ଲୋକ। ଆମର ଲୋକମାନେ ସଫା କରୁଛନ୍। ନିଜର ଗୁହୁକେ ନିଜେ ସଫା କରିପାରବ, ନାଇଁ କରିପାର, ହେ ଜିନିଷକେ ଉଠେଇ ଦିଅ। ଯାହାର ଗୁହୁକେ ସେ ସଫା କରବା, ଯାହାର ଘରେ ଗାଈ ମରିଯିବା ସେ ସଫା କରବା, ଯାହାର ଘରେ ବିହା ହେବା ତାର ଘରେ ତାମନେ ବଜା ବଜାବା, ଯେନ୍ ମାନେ ଯିବେ ସେମାନେ ସଫା କରବେ। ଆମେ ତାକୁ ଏଇ ସମାଜରେ, SC ST ସମାଜରେ ଆମେ ବି ମିଶାବୁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଆଜି ଆମର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଅତ୍ୟାଚାର ହଉଛେ। ତ ସେ ଉପରେ ନେଇକରି ଯିମା, କାଣା କହୁଛନ୍ ମା ମାନେ। ମା, ତୁମର ନାଁ କାଣା? ମୋ ନାଁ ମଞ୍ଜୁରାଣୀ ନାଗ। ଆଜି ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅଫିସ ସାମନାରେ ଆଜିକା ଧାରଣା ଦିଆହେଇଛେ, ତ ସେ ଉପରେ ନେଇ କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ? ଆମର ଜାତିବାଦରେ ଯେନ୍ ଅନ୍ୟାୟ ଅତ୍ୟାଚାର ହଉଛେ, ସେ ଜିନିଷ ଆମେ ହଟାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛୁ ଆମେ। ଆର୍ ସେ ଜିନିଷ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ସେ ଜିନିଷକେ ହଟେଇ ଦେବାର ଜରୁରୀ ଆଏ। ଆଚ୍ଛା, ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଗୁଟେ ଆମର ମୋହନ ଚରଣ ମାଝୀ ଆଏ, ସେ ଯୋଉ ଆମର କାଷ୍ଟର ଲୋକ, ତ ସେ ଉପରେ ନେଇ କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛ? ସେ ଗୁଟେ ଦେଶ ବିରୋଧୀ ବୋଧେ ଯାହା ଜଣା ପଡୁଛେ ଯେ ସେ ଅଲରେଡି ବିକ୍ରି ହେଇ ସାରିଛେ ସେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମର ଜାତିବାଦରେ ସେ କିଛି ଆବାଜ ବି ନାଇଁ ଉଠଉଛନ୍। ସେଟା ଗୁଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଭୁଲ କାମଟେ କରୁଛନ୍। ମ୍ୟାମ୍, ଆପଣଙ୍କର ନାଁ କାଣା କି? ସନ୍ତୋଷିନୀ ବାରିକ। ଆଜି ଯେନ୍ 341 ଧାରା, 342 ଧାରା, ଯେତେବେଳେ ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ଅଗଷ୍ଟ 1 ତାରିଖ ଯେତେବେଳେ ଦେଇଛନ୍, ତ ଇ ଯେନ୍ 41 ଧାରା, 342 ଧାରାକେ ନେଇକରି ଆପଣଙ୍କର ମତାମତ କାଣା ଦେଉଛନ୍? ଯେହେତୁ ଆଜିକା ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦାର ଉପରେ ଆଜିକା ଏତ୍କି ବଡ଼ ବିପଦଟେ ଆସିଛେ, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଆଜିକା ଭାରତର ମୂଳ ବାସିନ୍ଦା ନିଜର ହକର ଲାଗି ଆଜିକା ଇନ ଲଢ଼େଇ କରୁଛନ୍, ସେ ହକର ଅଧିକାର ଲାଗି ଲଢ଼େଇ କରୁଛନ୍, ସେ ହକର ଉପରେ ନେଇକରି ଆପଣ କାଣା ମତାମତ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ହଁ, ସେଟା କୋଟା ଆମର ହଟାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମର ଅଧିକାର ଆମକେ ଦିଆଯାଉ ବୋଲିକରି ଆମେ ତାକୁ ସଂଗଠନ କରୁଛୁଁ ଆମେ। ଆଜକେ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଲା 1947 ମସିହା ଅଗଷ୍ଟ 15 ତାରିଖ, 48ତମ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଡେ ମନାଗଲା। ଆଜକା ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇଗଲା, ବାକି SC ST ଲୋକ ସ୍ୱାଧୀନ ନାଇଁ ହେବାର୍, ସେ ଉପରେ ନେଇକରି କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନରେ ଯେନ୍ ପ୍ରାବଧାନ ଅଛେ, ଯେନ୍ ରାଇଟ୍ସ ଅଛେ, ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେଟା ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ନାଇଁ ହେଇ। ଆର୍ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ନାଇଁ ହେଇକରି ବର୍ତ୍ତମାନ ସଂରକ୍ଷଣ ରିଜର୍ଭେସନକେ ଆର୍ଥିକ ବେସରେ ସେମାନେ ନେବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍। ଯେତେବେଲେ ରିଜର୍ଭେସନଟା ଆର୍ଥିକ ବେସରେ ନାଇଁ ଦିଆ ହେଇ, ଯେତେ ଆପଣଙ୍କର କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁଏଣ୍ଟ ଆସେମ୍ବଲିର ଡିବେଟକେ ଦେଖୁନ୍, କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନକେ ଦେଖୁନ୍, ଯେତେବେଲେ ପାରିତ ହଉଛେ, ସେତେବେଲେ ଇଟା ହଉଛେ ଅନଟଚେବିଲିଟି ବେସରେ ଦିଆ ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଅଛୁତ ମାନକେ ଆର୍ ଟ୍ରାଇବ୍ସ ମାନକେ ଯେନ୍ଟା ଦିଆ ହେଇଛେ, ସେମାନଙ୍କର ସ୍ପେଶିଆଲ କଲଚର ଅଛେ ଆର୍ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ ଆଇଡେଣ୍ଟିଟି ଅଛେ। ତ ଇମାନକେ ଯେ ସୋସାଇଟିରୁ ବାହାର କରାହେଇଛେ, ତ ସେମାନକେ ସୋସାଇଟିରେ ସମାନ ସ୍ଥାନ ଆନବା ଲାଗି ରିଜର୍ଭେସନ ଦିଆ ହେଇଛେ। ରାଜ୍ୟ ରିଜର୍ଭେସନ କଦାପି ଆର୍ଥିକ ହିସାବରେ ନାଇଁ ଦିଆ ହେଇ, ଇଟା ହଉଛେ ସାମାଜିକ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସମାନତା ଆନବା ଲାଗି ଦିଆ ହେଇଛେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଲୋକମାନେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଯେନ୍ ଲୋକମାନେ ରିଜର୍ଭେସନ ପାଇଛନ୍, ସେମାନେ ବଡ଼ ଲୋକ ହେଇଗଲେନା, ଆର୍ ଗରିବ ଲୋକ ତଲେ ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ଦିଆଯାଉ। ଇଟା ଆମର ଅଧିକାର, ଇଟା ଆମର ଭିକ୍ ନୁହେସେ, ଇଟା ହଉଛେ ଆମର ଭାଇବାଦ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ। ଇନେ ଛୋଟ ବି ପାଇବା, ବଡ଼ ବି ପାଇବା। ଇଟା ଆମର ଭିତରେ ମାନେ ଝଗଡ଼ା ଲଗାଉଛନ୍। ଛୋଟ ଲୋକ, ଗରିବ ଲୋକ ପାଠ ପଢ଼ି ନାଇଁ ପାରେ, କେନ୍ତା କରି ସେ IAS ଅଫିସର କୋଚିଂ ନେବା, କେନ୍ତା କରି ସେ IAS ଅଫିସର ହେବା, କେନ୍ତା କରି ସେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲିଷ୍ଟ ହେବା? ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ପାଠ ପଢ଼ଲେନା, ଚାକିରି କଲେନା, ସେମାନକେ ରିଜର୍ଭେସନ ନାଇଁ ଦେଲେ ଇମାନଙ୍କର ଅକ୍ଲେଶରେ କଣ୍ଟା କଟିଯିବା, ଆର୍ ଇମାନେ ସବୁଦିନେ ଆମକେ ସେ ଦାସତ୍ୱ ପ୍ରଥାକେ ନେବେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ଗୁଟେ ସାଜିଶ ଆଏ, ଚାଲ୍ ଆଏ। ଇମାନେ କେହି ସଂରକ୍ଷଣକେ ନାଇଁ ଚାହବାର୍, ଇମାନେ SC ST ବିରୋଧୀ ଲୋକ ଆଏ, ଇମାନେ ସମ୍ବିଧାନ ବିରୋଧୀ ଲୋକ ଆଏ, ଇମାନେ ଆମର ରାଇଟ୍ସକେ ଦେବା ଲାଗି ନାଇଁ ଚାହବାର୍। ଭାରତ 21 ତାରିଖ ଭାରତ ବନ୍ଦ ଡାକରା ଦିଆଯାଇଥିଲା। ଆଜି ବଲାଙ୍ଗୀର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରେ ପ୍ରାୟ ଜାଗାରେ ସ୍କୁଲ କଲେଜ ମାନେ ଖୋଲା ଅଛେ, ତ ଏଥିଲାଗି କାଣା କହବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍? ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ SC ST ସମାଜକେ ରାଇଟ୍ସ ନାଇଁ ମିଲୁ ବୋଲୁଛନ୍, ସେମାନେ ଏକା ଖୋଲିଛନ୍। ଆର୍ ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ବି ସଜାଗ ହେଇଛନ୍ ଯେ ଆମର SC ST ମାନକେ ରାଇଟ୍ସ ମିଲବାର କଥା, SC ST ରାଇଟ୍ସ ମିଲବା ଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ଲୋକର କ୍ଷତି ହେବା, ଇଟା ଗୁଟେ ଗଲତ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ଚାଲୁଛେ ଯେ SC ST ମାନକେ ସେ ରିଜର୍ଭେସନ ଦେବା ଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ମାନକେ ନାଇଁ ମିଲବା। ଇଟା ଟୋଟାଲି ଗଲତ। ଆପଣଙ୍କର 100ଟା ପୋଷ୍ଟ ଯେତେବେଲେ ଆସୁଛେ, କେତେଟା SC କେ ଦିଆଯାଉଛେ, କେତେଟା ST କେ ଦିଆହଉଛେ, ଆର୍ କେତେଟାକେ ଜେନେରାଲ ଦିଆଯାଉଛେ? ଆପଣଙ୍କର ପେନାଲକେ ଯାଉନ୍, କଲେକ୍ଟର ପେନାଲକେ ଯାଉନ୍, କେତେଟା SC ଲୋକ କଲେକ୍ଟର ହେଇଛେ, କେତେଟା ST କଲେକ୍ଟର ହେଇଛେ, କେତେଟା SC ଜଜ ହେଇଛେ, କେତେଟା SC ଲୋକ ମାନେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ଅଛେ? ଆମେ ମୁଟେ ବି ମିଡିଲ ଷ୍ଟେଜକେ ବି ନାଇଁ ଆଏବାର୍ ତାଲି, ଆର୍ ଆମକେ ମାନେ କହୁଛନ୍ ଯେ ଆର୍ଥିକରେ ଉପରକେ ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍। ଯଦି ସେନ୍ତା ବି କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଆମେ ରାଜି ଆଉଁ। ସମାଜରୁ ଜାତି ପ୍ରଥାକେ ବିଲୋପ କରି ଦଉ, ଆମକେ ଦରକାର ନାଇଁ ଜାତି ରିଜର୍ଭେସନ। ସେମାନେ ଜାତି ପ୍ରଥାକେ ବିଲୋପ କରି ଦଉ। ଜୟ ଭୀମ! ଜୟ ଭୀମ! ଜୟ ସମ୍ବିଧାନ! ଜାତି ଚଳିବ ନାହିଁ। ଚଳିବ ନାହିଁ, ଚଳିବ ନାହିଁ। ଏଇ ପଲିଟିକ୍ସ ଏଇଠି ଚଳିବ ନାହିଁ। ଚଳିବ ନାହିଁ, ଚଳିବ ନାହିଁ। ଏଇଟା ଆମର ଅଧିକାର। ଏଇଟା ଆମର ଅଧିକାର। ନିହାତି କାଟିଦିଅ।